Kiya ha. Ya quri sa maanu musa pusa wasil ni mha dmiqu rudan sbiyaw. Hnu ka rudan sbiyaw, kingal sapah o tmabu ana pun kingal huding sbiyaw. Kika dsun dha musa maduk. Boyak mi miric ha, san dha maduk sbiyaw. Boyak mi miric mi. Maduk sun dha, duma kari duma musa phuding sa duma. Musa phuding. Musa maduk madas huding de. Madas huding do, asi ka sndhayan huding ani. Uxe mnsa madas de ini kla snknux na ka huding hmi ini usa. Asi ka nigun dha madas dgiyaq mi tuhuy huding musa maduk o. Kiya musa dmiqu do, usa ksa da huding snknux de. Ni sknxan dha ka so boyak misa miric do, kiya ka bhragun dha da. Uda no musa maduk sun dha kiya, kari uda no, ni musa phuding sa uri. Musa maduk si huding musa maduk, ni asi ka baru sediq ka. Ini asi qrapi boyak ni qduriq ka boyak do, so dmiqu sipa niya. Nasi dha kndadax 高峰 mhraw ka boyak do musa sa bataq kcina dha qrapi do, qduriq mi sa bataq ki sa hnu ni. Kika hnu thiyaq gundan ya. Tmalang bukuy ka sediq da, musa mhraw huding. Ini, ini. 那個皮，沒有用的那個紙張有沒有？ 先給他暫停。可以。 我說你們要回去。 沒有用的紙張。如果說上面那個稜線哈，我說還沒稜線吧。 高峰下來的稜線, niqan kingal na 稜線 ka hini uri, hini niqan dgiyaq ka. Niqan kingal 稜線 ka hini uri ka. Ma ka dgiyaq ni yo, 沒有說是很直嘛。Dgiyaq ni yo, nshaya duma ni, nshaya duma dgiyaq. Baksa. So kana dgiyaq ni, 不是很直嘛。這個山勢，有的是這樣嘛。 你這個山也是一樣啊，沒有說很直 dgiyaq ni, 有的是 muda sa duma dgiyaq, 那個山豬的路線 muda ma daga. Muda ma, niqan so boq do kiya lubu kani. Bhragun dha do muda hini, mi so ki ka hini le. Bhragun huding do muda shaya dgiyaq. Shaya ni niqan so lbuq na. 這樣經過這裡。 Mi hbaraw ka sediq kamu sa tuhuy huding a. 如果五六個人去的話哈，差不多是六條狗嘛，每一個人是 kingal na huding, kingal huding. Tang mhraw ka huding do, klaun mbahang, ini so han huding ni mhraw samat, ini so ngo ngo, ini shaya. Mhraw da qiq, qiq. Wada bi mhraw da qiq, qiq sa. Kiya klaun mbahang da. Ga mhraw da. 牠那個聲音，那是叫的那個聲音。 Huding ka? Huding ka. Yabi ka hnu, yabi ka pahung. Kiya, kiya hani, kiya bi mhraw da. Qiq, qiq, qiq. Samhel, ini so mlun sida, ngung, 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 sa mlun, ini so kiya da. Klaun na mbahang. Kiya klaun mbahang ka sediq da. 如果說那個狗哈，從這個山一直追追追追到那個萬豐的山哈，那個 boq do niqan ka taxa sediq qmbuwang. Pgrung sun dha ka kari Sediq. Pgrung. Pgrung. Wada mhraw hini ka huding do 這個人很厲害，他知道那個 daan ka boyak ka, ini uda sahana. Ga shaya do mi shaya ka dgiyaq da kiya daan niya. Kika niqan hna pgrung sun dha kiya ni. Ma pgrung sa hangan niya? Qmbuwang hna hini. Ga bhragun huding ka boyak do tmaga hini ka sediq da, mkiya bi miyah do buun dha. Buun dha pus. Buun dha. Kika niya pgrung sun dha kiya ni qmbuwang hini sediq mu. Qmbuwang. Qmbuwang daan boyak kani. Pgrung sun dha. Niqan nanaq so tgaan dha hnu han. Kiya ka niqan na. Qtaan ta ka so dgiyaq da 一個稜線 no. 沒有說直直的 ma ga so han, boq do na hini. Qtaan ta dgiyaq ka, boq kiya ka daan boyak kiya. Qduriq do mda hiya boyak. Kiya ka daan dha da. Niqan nanaq elu dha han. Kiya nanaq daan dha hini. Kiya ka pgrung sun dha kiya, musa tmaga hiya. Pgrung sa. Pgrung sun dha kiya, musa tmaga. Tmaga hiya. Ni taxa ni dha balay ka hnu snigun. Wada muda dha ka huding do snigun ni ini biyax na kiya hmi, ini skda ka sediq da, asi taga hiya duma, wada, wada hiya ka, kiya ka duma da tmaga hini ka duma da. Ni kingal mdha ka sediq da, mda sa pupul huding. Snigun bukuy huding sa. Yabi kla sknux nanaq ndaan dhiya sediq ka huding ga uri? Huding o mkla, mkla ndaan kiya bi ndaan boyak mi hnu da klaun da huding. Kla snknux. Kla snknux. Sediq o ini kla snknux sediq hmi. Ini pedang dgiyaq huling ga. Ini pedang nasi sa sipaw ni do luhay dha musa hna hmi. Luhay dha musa maduk. Musa maduk sa ka dha musa phuling sa ri. Musa maduk ka. Luhay dha hmi dgiyaq ni. Ana ta tmabu ta uxay sa nagas madas quri santa madas dgiyaq da mduwa mi huling. Mkla. Kiya o. Ini usa medang huling. Iya. Ni, duna boyak ni balas ya, nako kong da, balas ya. Udan ya, kan lupu na ya. Parah mi kupung niya. Kunya tuma. Kiya bi qiyutan huling do, ini qduriq da. Ini qduriq da. Tmaga hiya da. Ni, miyah ni ska huling do. Snaw ni waqit na de, huling na. Ni, do, hnu duma huling o, kiya bi, asi ni sisa waqit na so, nbuyas na so, asi ya, kana iya kan sa huling. Mbiyax waqit na hing. Mbiyax waqit niya. Ni, duma, mhuqil duma dami huling, sun dha. Murung sediq usa mi boyak hang? Asi ka tnjiyan wasil ni bnuwa mluqah da. Bnuwan dha dami tnjiyan wasil ini huqil na. Murung sediq uri, kebek mita sediq uri do. Nah, murung sediq da. Mara kuni. Hana murung ka sediq. Ki snduray o, miyah ku smiling su o, nu, cocang ta, cocang o, sugan nsa men, 摔跤. Uxay 摔跤, 相撲 la. 相撲 ka? Ya, 相撲。 摔跤, tanta saya, 摔跤 uxay kiya. Iyo, mana 那個相撲 o, 一個日本的文化 kiya. Nsa pspung ima sa? 那個日 治時代嘛，日本時代的話，每一個部落，每一個鄉，niqan kana. Niqan kana. Niqan kana, uxay wana hini. 你一到日本時代，還那能高郡 sun dha. 能高村。 能高郡啦。 能高郡。 能高郡。 日本時代啊，現在的仁愛鄉。 你看 那個是一個能高山嘛。因為那個能高山的下面，所以說是能高郡啦。 Ini sa 仁愛鄉 han sbiyaw, 日治時代. Kana ribaq mi, kana ita mi, cina kako. Mi qulto ko. Shuya ka hnu, nda na nsa psumo 相撲 cocang. Knda na alang. 這些那個相撲也是一個日本的本來他們的文化。 文化, Nihon ki. Ana bitaq sayang. Niqan iya 相撲, niqan iya. 比摔跤還要薪水高呢，這個相撲呢，日本呢。 Niqan hangan 那個相撲. Sumo snsaan. Sumo. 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 Uxay su sumo, sumo. Sumo. Kari Nihon ah. 這個他們的 ana bitaq sayang. 每年好像是他們這個相撲可能比賽一兩次呢。對啊。Ana bitaq sayang. Ana bitaq sayang, niqan hami terebi. 日本呢？他們在這印度還在那個，他也是他們從以前的文化下來的。那個摔角呢，uxay 日本 ka，從外國 ka。 那個摔角是從外國。Kari Nihung 啊，プロレス sun nha 摔角。 プロレス。 プロレス，kika balay 摔角的名字了，Nihung 啊。Ita Taiwan 現在啊是馬場，馬場 sun nha 了。因為以前哈有一個馬場了，日本的那個選手啊，他的名字叫馬場嘛，Baba sun ka，但是很有名嘛。 Ni kiya ka sayang na qmita kiya do, ana nanaq Mukan uri, ana nanaq ita Sejiq 全省啦, 馬場 sun nha da. Qmita ku mi 馬場. Kiya 馬場. 馬場 ni kiya sun nha sayang. 其實真正的摔角的名字叫プロレス。 プロレス。 Kari ini sa 馬場. プロレス. So kari Sejiq da wa 馬場. Ma sa ka kari ita Sejiq kami. Ita sumo kida. Spung sa kari Sejiq. Pspung. 相撲啊。 Pspung da. Spung. Spung. Spung ha, kari Sejiq ka spung sun nha, 相撲, uxay 摔角. Uxay nsa, nubin uxay nsa pspung mi na cocang su. Kiya sbiyaw, Nihung sbiyaw, 日本時代哈，每一個部落每年比賽。Ini hada ke Nihung. Ana ni ka 國小 sbiyaw, 那個 lang bara ka 國小 sbiyaw, 那個相撲 cara ya cone. Kndalax laqi. Hanu dah Nihung sbiyaw. 那時候好像是運動嘛，你說跑操場啊，跑100米啊、200米、幾百米這樣啊，這個相撲也是其中之一了。 Kika 相撲 ni, kika kana alang, kingal kingal alang ni kana, kika 相撲 ni 比賽 ni, 好像我們是村運一樣。 村運。 Alang hini 比賽 nanaq ka 選手. Kiya ka mbiyax do musa 鄉 da, 那個 musa Paran da, musa 比賽 Paran da, 那個 Kcina, Banda, kndalax Hriba kana ini niqan hini. 相撲 ni. Kika musa 比賽 Paran sbiyaw alang ni o, 一個是現在仁愛鄉第一名 sa alang ni. Alang ta ni ga? Alang ta ni. Ima sa? Tama mu kingal ni Tama Haco, Tama Harung. Ni kingal uri Koko Ibay, Pawan Temu sun nha, 他們三個人，他們在親愛村最厲害了。 Ni musa Paran do, 也是第一名了，我們松林的。 Ini baka kana ka Kcina, kana Banda, ni kana ka Truku, Sakura, kana Ribaq. Dhiya 那個第一名 sa, 那個相撲. Ni musa 比賽台中 da. 日本時代台中叫台中州。 台中州。 台中州是現在的南投縣、台中縣、台中市、彰化縣。那個叫做台中州。全省日治時代是五個州嘛。台北、新竹、台中、台南。Ni 台東的話，那個不算，是州之外的，高雄的，全省就五個州吧，是不是啊？ 在日治時代。我們是台中州 ka ita，南投 ni 彰化 ni 台中縣。苗栗的話不是啦，苗栗的話是新竹 kida dhiya。 新竹 kida。 新竹州了，新竹 ni 桃園呢，是他們了。 Kika musa pspung. Kika kndalax 松林 ka alang ka kndalax 比賽 ni ka mbiyax do, kika musa 比賽 Paran da. Mbiyax Paran do, kika musa 比賽台中 da. Ima wada? Kika, 我們仁愛鄉第一名，我們松林的嘛。Dhiya sa tama mu musa 台中州 da, 因為仁愛鄉第一名 han dhiya. Musa 台中 do, ini baka sa, 第五名 da sa. Kika, 第五名 da sa. Mbiyax kana kari seni. 那個以前很厲害的是 Kurasu，以前叫久良栖嘛，現在叫松鶴嘛。 哦，松鶴。 那個在和平鄉，裡冷再上去那個村啊。那個松鶴 sun nha sa，以前叫久良栖嘛。 久良栖。 Kari Nihung 是不要哈呢？Kurasu 是那，所以久良栖 ka kari 那個。後來現在改為松鶴。 那谷關下來那個 alang kiya，那邊有一個那個，他們那邊也是三個人嘛，選手，哇，但是很厲害，全省第一名 sa da ya。 Mbiyax ka paru bi hiyi dha. Ini ya, uxay ka paru ba dhiya na, 那一個叫 Piling。Piling。那個 Piling, klaun su ka 全昌 ni? Klaun mu, 全昌. 全昌媽媽，全昌，他的應該是他的叔叔嘛。 叔叔 niya. Piling kiya。Piling 有個孩子叫劉光輝嘛。劉光輝是當過教會的長老，那個劉光輝身體不好，那 tama niya。 瘦瘦的。 Kiya do 那個 劉光輝的爸爸了，也可以說那個全昌太太的阿公了。那個就是全省第一名，是這樣。台中那個。 他說，你上北大明皇上，他說到日本去表演賽了。那個不是真正的比賽。 那， 日本那個相撲的是那麼胖的哈。 那個台灣沒聽。 這是一個日本全國第一名哈，叫做 Futabayama，日本的名字。叫 Futabayama 那個，是表演賽 sa。台灣五個，推他一個呢。 哦，在台灣五個推他一個，說他是什麼，他是一隻手那都，就台灣的那個，哇，是很棒的那個。 哦，Nihung 那個沒見。 日本人嘛，而且日本全國第一名的那個。 Ye balay bi sumo kesa. 給他們這個相撲日本全國第一名的那個，這不 Futabayama 嘛。Futabayama。他們都是去那邊看了，就 musa mita da，好像是給當時表演賽了。 不是真正的比賽。叫他們去 sa。我在台灣，mnsa ku 台灣 sa，那個 Piling 給我講的嘛，那個時候，他還好是 Piling 啊呢。 哇，那個台灣嘛，沒有辦法說，我們台灣五個人同時去抓他，他一個一個都丟到外面 sa，一隻手 sa。那很厲害 sa，這個 paru bi hiyi dhiya. 哇，他那個肚子那麼大，paru nbuyas na ha。Kika do ni，因為這個相撲 kika 選手 ni，應該是從部落開始了。 好像是 alang 那個，我們村運哈，niqan ka undokay alang ni，tmalang 100公尺個拉開面哈，然後里下沒有了，那個跑100公尺的比賽嘛，還有200公尺，相撲也是這個項目之一了。 Egu klgan hmi sa. Kiya, kiya. Kana niqan kesa 相撲 ni, kana, 日本的傳統文化. 相撲 ni. Kiya, knkingal alang o niqan kana. Alang，okay，他們就，所以好像是鄉運的嘛。鄉運的話，也是各部落的選手 musa hiya dami。 So ki hmi, so ki hmi。So kiya 各部落選手，100公尺的選手，200公尺的選手了哈。那個 musa 比賽 Paran hmi，相撲也是其中是一個項目。 Isu wa, mnsa su undo isu wa? Ini ku hari ka ku da，因為光復以後，我們在國民政府不重視嘛，因為這個相撲呢，都是日本的文化的，我們中華民國好像是沒有推廣，沒有提倡這個相撲，我們中華民國的這個政府啊。 就是他們後來的話，mquri so ka 田徑方面，還有那個 pboru dami。 Undo manu kiya, undo manu kiya su ka na? 國小那個很多，每年 niqan kesa，還是村運，國小都有了。 Tmalang su kiya? Alang nanaq hana ni。我是沒辦法了，我是比人家慢嘛。很快的是那個何國元的爸爸，他 hiya mbiyax tmalang，mnsa 馬拉松的。 他是跑馬拉松的。Kika lmamu alang ta hini o，還是輸給外面的人呢。那麼100公尺、200公尺的，ini kbiyax，輸給外面的。 So kami suxan han, so kami dan suxan. 以前的話，萬豐有了，他們100公尺 o 那個男的，那個女的，哇，很厲害。Musa 縣運的話，那個萬豐那個一個女的，她也是拿冠軍呢。Mnsa 省運的沒有的，你看那個。馬拉松的話，那個廬山的，廬山一個姓黃的，個子矮矮。 他馬拉松很厲害。 Llbu putuh qaqay ni, kiya ni mbiyax, 他馬拉松，可能是他那個， 肺活量。 對，他那個 hngak，氣，hngak 哈，可能厲害些。哇，仁愛鄉他是第一名，musa 縣運還有個第一名的嘛。 Mnsa 省運還有那個一個姓黃的了，廬山的。Mnsa 省運第三名，那第三名是不簡單的省運呢。我們只有他了，馬拉松。 Ki bitaq ta ka nii han. Ki hay do.